Oh, duo eko. Oh, leh pulok ni. Ini video mari ngai ude deh, gelak sikik deh. Ni ngai. Ni. Ni buleh doh ni. Ni. Duo eko. Oh, kapik. Oh, kapik. Aduh, kuak tak. Aduh. Gilo. Oh, kapik, kapik. Oh, kapik dio. Oh, buak esok, buak tomye esok. Buak Maggi deh. Ni ude kapik ite ni. Ni. Mung ngai buleh ko bang? Buleh. Ha ni. Ha ni tak mano nok ngai ni. Ude tak sengajo. Ude make yo kocok ena bau yo. Ha? Anu, sayo juluh bau. Ha, baik no. Ha, tu. Ha, dio. Oh, nyuk-nyuk, koho-koho tu. Ha, tu. Oh, kalu piyo dok nok tera ngai ude buleh deh ni. Ni, ปรมาจารย์ ngai ude ni deh. ปรมาจารย์ Ni tengok tepak ngai getok. Oh. Getok apo bang ko sini? Tak lidah. Make, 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 tarik ah. Doh, doh, lucuk. Oh, sauk, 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 sauk. Ha, leh, leh. Mato dok nyuk tu. Ha ni. Oh, besa. Oh. Okey. Besa, besa sungguh. Aduh, tak apo doh, buleh doh. Buak Maggi. Teleng pisa buleh kok. Ha, caro buak tu pege sini dulu deh. Ni, pege ngepek bawoh ni. Apo atah tepi. Tange ni yo deh. Oh. Leh besa sedak doh. Hai. Ha ni. Buleh doh, tigo eko lah kito. Aloh. Leh besa tak apo lah. Buleh. Buleh, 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 buleh. Mano, mano? Dio dok nyuk ni. Mano? Ni, dio dok nyuk ni. Ha, tu. Oh, jadi, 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 jadi. Dio date dio. Ha, ni. Ni baru deh tak. Sa, anu tak apo lagi. Oh, leh-leh sajo ni. Buleh seko pulok doh. Malu. Sakuk mano? Oh, kepek, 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 kepek. Kepek je nggak tak keno. Ha, tu. Ha, weh, weh, weh. Leh-leh lah ni. Bapo eko tak? Oh, nok lopak, lopak ngakok, ude ngakok, sayo ingak ude ngakok. Ude nati tahu make tomye, make tomye weh. Maggi ude galoh deh. Boh ambek lagi dulu. Oh, bidah papah weh. Papah. Ni buleh pulok ni. Oh, sayo lek ceroh kok buleh tengok lah. Oh, tu, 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 tu. Napok meroh nyalo mato tu. Ha, naik sikik lagi ah. Duo eko, duo eko. Duo eko. Hah? Oh, duo eko. Oh, buleh pulok ni. Ni ude galoh ni. Bau yang tersayang. Ha. Ha, weh, weh, weh. Ado kepek, kepek, kepek. Kepek pulok. Dok yak doh, sayo pege yak doh, doh. Oh, lobek tu. Ha, tu. Bapo eko doh? Limo. Limo. Rumoh lagi bapo eko? Rumoh bapo eko dok ingak. Jadi Maggi doh kok rumoh. Dok lagi. Oh, jadi, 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 jadi ni. Alhamdulillah tu happy doh. Oh, kalu lek ceroh, sedak lagi tengok, ni lek male deh. Ngai ni. Oh, pege lagi. Buleh taro ni je ni deh. Kito kelik dulu, ado lah taro ni. Kalu piyo biaso ngai bo komen yak tik lah no. Leh, buleh besa-besa no dok.